Entute tengteng na vek un chibai. Thuchin thuthang ngainatute i hi ding ta. Tua kawmkawmin India leh China banah Pakistan toh bangchibanga dinmun dengdel taka om lel hi hiam chih i theihchetna uh leh hi ding in a, tuni'n China in India gakchip a sawmna a paipih String of Pearls kichi bang hi hiam chih i enkhawm ding. String of Pearls kichi tuh China in India um kimvel a sepaihte panmun leh longkhawlna munpi bangzah hiam, Indian Ocean banah Arabian Sea a a bawlkhiakte genna ahi. Hiai panlakna tuh ama gam sung apan sum leh pai zonga kuante tohsawnna ding Strait of Hormuz, Strait of Malacca leh Lombok Strait te a panmun a neih theihna dia a gel ahi. China in tuipi tunga sumdawnna a paipihte a tamzaw tham Indian Ocean tawn a pai ahihmanin, India in Jammu leh Kashmir banah Arunachal Pradesh te ama gam a hihsak laia China in a tuh sawm toh kitona gam nihte kala kilemlouhna in, huai munte pansana China sumsinna India in a khaktan kha ding chih lauhthawnna a neih ziaka hiai bang panlakna hong nei leng ahi a. I theihsiam ding un a, strait kichite ahihleh tuipi tunga gam leitang omten a tuipi pen khentana mun awngkal kilometer a za sim hiam lel longpi tot theihna dia a koihna munte, a hon kihonna munte hi strait kichi ahi. Hiai String of Pearls kichi in India gam leitang keleu hilouin Indian Ocean tunga thuneihna China in a chokhak ding lauhna piangsak a. Tua kia thamlouin India adinga inveng Sri Lanka, Myanmar leh Pakistan a longkhawlna munpi nei ahihmanin, huai munte pansanin India in gamsung a venbit dan etkhiakna a nei kha ding chih patauhna a pia ahi. Hiai banga lauhthawnna om ziaka China leh India kala kingiktuahna omsakna nung pen ahihleh, August kha China in a gam etkhiakna dia a zat longpi Yuan Wang 5 kichi Sri Lanka a om Hambantota Port a ni bangzah hiam a khawlsak ziak hi a. Hiai longkhawlna ahihleh Sri Lanka in China kianga a zat man piak dia kum 99 sung daih ding kithukimna suai ana kaihpih sa leng ahihmanin, India adingin tuitung venbitna lamah dengdel sak mahmah hi. Hiai ngaihdan theory in China leh Pakistan kala kizopna One Belt and One Road Initiative banah China Pakistan Economic Corridor, CPEC, chihte suan lama India sumsinna leh gam venbitna naktaka dengdel sak tuan zou mahmah ding ahihmanin, India adingin kivenbitna lama zat ding bituk defence budget kaihsang louh theilou a suak a. Hiai defence budget a sang chiangin gamsung puahthakna dia budget bawl a omte tawm zel ahihman India in a buaipih khop a pha ahi. A lak tomin en lehang, String of Pearls in tuipi tunga India thuneihna a kiamsak a, China in tui toh longpi submarine kichite, galdouna longpi warship leh vessels bana sumdawnna dia zat longpi commercial ships India sanga a leh thum val a tamzaw nei ahi chih haihlouh ding ahi. Tua bana gam tuamtuamte kisumdawn tuah theihna dia thupukna khenkhatte tuh laklut baihlamna, longpi suamhat pirate te apan a venbitna leh a man tamzaw a lakzohna ahihmanin, huaite a India paipelh zou China in baihlam takin sum leh pai a hau zaw a. Huaiziakin India toh kisumdawn tuahna neiten China ana bel leu sum leh pai muhna tungtawna India khantouh ding nakpitaka dal kha ding uh ahihmanin, India adingin a poiphaban mahmah ahi. Bana i pat tunga i gensa mah bangin India in gamgi venbitna a ngaih poimoh ngai ahihman defence budget tampi a guang ngai ta a. Huaiziakin gamsung dopsangna nasep development works ading budget tawm a guan a ngai a. Huai bana a vek pumpia sum a muh theihna dinga tax tam a lak zawk ngai ahihmanin, eiten vanman pung chin phunphun lehang leng India in mipite ading a khualna leh gamsung venbitna ding a khualna lam bana gam tuamtuama investment a bawlna dinga sum a taksapte hi a veka homrala a hon bawlkhiat ahi zel a. Huaiziakin lam chi tuamtuama India nemniamin a om a suak ahi. Sri Lanka longkhawlna munpi Hambantota Port leh chiklai peuh a India toh kimelmakna nei gige Pakistan a longkhawlna munpi Gwadar Port pansana sepaihte panmun a bawlkhiak ding India in lauhthawnna a nei gige a. A ziak tuh kidouna lenna gen tak louh puak thei thil huih khua zanga kap lut dia kivauna hun ah India tunga beihpi China in suah ding hileh, hiai longkhawlna munpite apan sepaih panmun omte pansan a nei a, missiles leh intercontinental ballistic missiles zanga India bu kap lumlet thei suak ding ahihmanin India adingin poiphaban a suak a. Tua kia thamlouin kum 2008 in China in ama sumdawngtu dia a zat longpite suam a om chih pansanin anti-piracy naval deployment chih paulamin tui tunga kidouna longpite ana sawl lut sawm a, vangphathuai takin India in ama thuneihna ahi chi'n ana kham khawi zou mahleh, Djibouti a panmun a neih ziakin India Ocean tunga thuneihna bangtan hiam in a len kha veve chihna a suak ahi. Aw leh, String of Pearls kichi i genkhiat theih hiai teng hi henla, video nawn a hiai panlakna in India bangchibang a dengdel sak a, India in bangchibang a thukkik sawm ahia, video nawn a hiai panlakna India in bangchibang a thukkik sawm ahi hiam chi'n i enkhawm dia. Hiai bang teng China in a paipih String of Pearls apan kivenna dinga India panlak dan maban a thu thupi tampi gen tou ding i hihmanin, entute'n tanau laina bana lawm leh vualte kianga i channel hon na kawkmuhpih chiat dingin i kingen a, subscriber i hauh tam sem leh i nasep uh lohching sem ahi chih theikawmin, graphic hi'n, audio recording hi'n, tua banah a thu a la sui mahmah hitaleh mi tam guai zou lehang eite theihna kibelap ding ahihmanin, a thawn a panpihna i kipiak theihte chiang a na kipanpih zel dingin i kingen ahi. Na vek un om nawn leh mangpha.